Đỉnh bảy mưa, đỉnh ba mưa, đỉnh chọn, ngài hơi, con xin, con xin lên cho đỉnh thổ công lắm mệt cả thổ mệt cả thổ dân ở, không đất nó vừa vừa cửa đất ngài hơi, con xin, con xin lên cho đỉnh ba bi nổ mọc ngã ở, và cho từ thang ngài hơi, con xin, con xin lên cho đỉnh nổ thầy nổ cho nổ mo nổ lòng nổ mời nổ mài nổ cha nổ chơm thuộc lệ là nổ. Để hai bạn nghe cái hết cả đó. Nó có liên quan không nhỉ? Nó có ngủ không? Ngài hơi, con xin, con xin lên cho đền bộ cha cổ cha xa cha kha cha non ngài hơi, con xin. Đỡ hôm nay ngày đã ăn đêm rằng tháng cô nhà ngày đêm ngài hơi, ngày ha ơi, tháng buồn năm ha ơi. Hao lắm ngài hơi, nhà con nhà cái ngài hơi. Rồi cứ ăn thì ăn cho nó bỏ là nằm mưa, mưa chứ, có đuổi cái bộ đó nó nổ lắm. Là Bùi thì ngài hơi, hôm nay ngày ni con đã ăn phép nhà thánh, ăn lệnh nhà trời, đứa con xin cầm lên kênh quạt ngài hơi, đứa con đẹp lên đáo lũ chín cang, đáo cang chín lòng, đứa con khoác lên mũ đai áo chầu, tô áo mũ ướt lênh lòng, đuổi cuồng ngài hơi. Nhà ngài thương con, thương cái, thương bớ khi bố kinh thế, bớ khi mẹ đẻ con tha ngài hơi. Bớ khi bàn chân con nhớ lá phái, bàn thay con nhớ lá phá cái mà con nhớ con nhớ ngài hơi. Bớ nớ cho đỉnh hôm nay, ngày ni, ngài hơi nhà con nhà cái đã có chút đỡ đồng, có phòng đỡ ngồi, có bát hương sự, có mưa giáng hôm, ngài hơi nhà ngài ngồi lên đến đây, ngài vang làng bà, nhà ngài ngồi lên. Chường thấp lao lao, chường cao lung lung, chiếu hồng thanh thang, hàng bảy hàng ba, hàng ngang hàng dọc, chiếu hương chường thờ chân hương thu kín ngài hơi. Đỡ hôm nay, ngày ni ngài hơi, nhà con nhà cái là Bùi Văn Quyền ngài hơi. Con ở trong cái thôn, ở lưng cái làng ngài hơi, ở là làng xóm Quên ngài hơi. Ở xã Vũ Bình, ở huyện Lạc Sơn, ở tỉnh Hòa Bình, ngài hơi nay ngày ni. Con đã về quật nó đến cái đền nhà ngài là đền xóm Quên ngài hơi, con đi khắm cửa lứa lần, kơi chu ku hương, bát sáp tiền gạo, tấm áo, tấm áo, ta ku ngài ơi. Đã khắm cửa lứa lần, có cho cá cáo kèo, bốn màu bát mã ngài hơi. Khắm cửa lứa lần, có cơm trắng bằng bông, cơm tết bằng hoa ngài hơi. Khắm cửa lứa lần, có tiền trăm. Nó tăng chục cả ván là tua này. Hả? Tăng chục cả ván là tua này. Phiến gió, phiến mới tha, đô la mới có, ngài hơi, được con rộng lên cho đến cái miếu minh đình thờ, cái làng chúng Quên, ngài hơi, ngài thương con, thương cái, thương chín, thương mưa, cho con tẹt na, con cả, con kha, con non, nhà con, nhà cái ăn quê, ở quênh, tiếng lên, dấu vang, thắng có, trùng bầu lắm ngài, ngài hơi. Nhà ngài về ăn lục, ăn lào, ăn thảo, ăn thơ, ăn bớ khả chớ đi lên, ăn bớ khả lên đi chuồng, ngài hơi miệng nó chưa cúng, nhà ngài đủ tắc tầm, miệng nó chưa chẳng, nhà ngài đủ tắc còi, đang đổ, nhà ngài bênh cho con, cho cái, nhà con, nhà cái là Bùi Văn Quyền, ngài hơi. Đỡ hôm nay, ngày ni, ngài hơi con đã ăn phép nhà thánh, con đã ăn lệnh nhà trời, ngài hơi được con đẹp lên đáo lũ chín cang, đáo cang chín nòng, ngài hơi được con bao thương con, thương cái, thương chín, thương mưa, nhà con, nhà cái, hôm nay, ngày ni, con lỡ hầu nhà ngài chớ chấp, con có bập nhà ngài chớ nhận, nhà ngài ăn ru, nhà bà bớt giả, là lên cho nhà con, nhà cái là Bùi Văn Quyền, con xin nhập âm.